Baot iwat. 200, 600. Kurang pindah mau berapa? Siap bukan? Turbe, turbe. Ada beri dalam lima biji. Makan dulu. Cok. Pecah blok Dandi yo. Pecah blok. Kumuyuong. Ya, niu. Pecah. Oke, saya. Pas di sejuk. Panggilkan dulu. Loh. 04, 03, 04, 0. Sudah. 04, 03, 04, 00. 03. 04. 03. Oh, 04, 00. Ya, 04. 00. Dekenan na, Mam. Ni. Boy, hidup dah. Ayo, Bang, deh. 100 nih. Kecil mana, Bang? Kecil, Bang. Kecil ini sih. Ini Dandi. Dandi yo. Dandi yo. Bukan. Makan dah. Ayo, ayo. 18, 19 nih. Ntar di RP ini enggak. Ika, ika. Podot cetak ija. Podot cetak ija. Oke, kurung oke tolong ya. Oke, cetak kurung aku kurang cetak. Blak ni nong, blak ni nya, blak ni nya ngunahon. Win, blak ni podot cetak. Kita ini maju. Oh, kena cetak itu. Cantik ya. Jam berapa, Om Rika? Di Kembang Dandi yo. 22. Pindah sana deh. Pindah, pindah. 21 rupa di taring ini. Terakhir. Kaimin. Siya. 21. Panau, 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 Dandi. Kata punya macam. Ngam yan ho. Boleh kan? Ngeri bo. Panjang na. Panjang na kinano ini. Boleh. Yo, panjikan dulu. Panjikan dulu. Bo panjikan. 9-0, 9-0. Bang, dekat, Bang, 9-0 ni. Cetak game. Ingat. Gerakan ya. Agak gerakan ya. Itu keras nih, keras nih, nyo.